Hello. Hello. Is mise Cala. Cala Nis. Agus tha sibhse an seo airson innse dhuinn mu dheidhinn an latha as fhaide sa bhliadhna. Tha, ach tha ùine gu leòr ann. 'S tu fhèin a thuirt e. An latha as fhaide. Feumaidh mi chai latte. Dimàirt a th' ann agus tha sinne a' comharrachadh grianstad an t-samhraidh. Seo agaibh an-dràsta fear a bha thall 's a chunnaic. Nach cuir sibh fàilte air Craig. Craig, dè tha ceàrr ort, a charaid? An aon rud 's a tha an-còmhnaidh a' cur dragh orm. Tha mi air a bhith nam laighe faisg air Tursachan Chalanais na mìltean mòra de bhliadhnaichean. Ach cha robh iad gam iarraidh. Ach carson, a Chraig? Thuirt iad gun robh mi ro bheag, nach robh mi gleansach gu leòr. Ach Craig, na gabh dragh. Smaoinich thusa, na mìltean de dhaoine le na camarathan aca, 's dè tha iad a' dèanamh? Tha iad dìreach a' coiseachd orm. Chan eil annamsa ach clach àbhaisteach, math gu leòr son na coin aca dileag a dhèanamh orm, ach a bharrachd air sin. 'S dòcha, Craig, gu bheil teans ann dhutsa fhathast. Dha-rìribh? Dha-rìribh. Fuirich thusa far a bheil thu. Bidh sin ceart gu leòr. Nise, Craig, innis dhomh, a bheil thu math le do làmhan? Chan eil làmhan orm. Ò, aidh, duilich, an toil leat a bhith ag obair a-muigh? Tha mi air a bhith a-muigh fad mìltean de bhliadhnaichean. Am biodh ùidh agad ann an dreuchd ann an TV? Cha bhiodh. Ceart ma-thà. Dè bhios tu a' dèanamh nad ùine fhèin? A bheil cur-seachadan agad? Dìreach a' feuchainn ri stad a chur air an fheur a tha a' fàs orm. Ò, aidh. Agus cluich ball-coise. Ball-coise? Tha e ag ràdh seo gu bheil Fir Thàileisg Leòdhais a' coimhead airson neach-dìon airson an ath gheama ball-coise aca. Mo chlach-sa thàinig, sin agad e! Seallaidh sinne dhan Tursachan Chalanais. 'S e do bheatha. A' chlach a bha mo sheanmhair 's mo sheanair oirre seanchas, a' tilleadh mar a dh'fhalbh i, mo ghalghad a' chlach. Ò, sin sibh. Dùil agam gun robh sinn deiseil anns an stiùidio an-diugh. Cò tha a' cleachdadh seo? Tha iad a' fàgail an àite cho mì-sgiobalta. Right, well, sin sinn an-dè, a chèile, ma-thà. Tìoraidh!